السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، اینو نن اسوار بسنن ولدا دشت کمبیلا غا، اور یقیناً دنکہ نن سوشل میڈیا آ پین تین دا خنانک کہ باغ تا باغ کرے دیر تیٹو اور کرے سوفتا نن خنان کہ کنارہ تا بسنو، باغ تا تہٹی سوف سلوکو اور مخلوق نا بھلو نقصان اس مسنے، ہرا باغ مالک اکو ہرا کرے ٹھیکیداک کو سوفت ہلکنو او پریشانو، ہرا کرے ہرا تا باغ کو دا خاطر آن پریشانو کہ سوفت تو ہنار ہنار، لیکن ہرا نا درخت اکو کہ دا 40 40 سال، 30 30 سال چنا آنبار اوتے سنبھالانو، داسہ ہمو درخت اک ہم ننے ہنار۔ تو یقیناً اینو نن بسنن دشت کمبیلا اور نن نمے نشان ایتنہ، نم دا خننگ ارے، دا نمے سوفت اکن نشان ایتو، یقیناً دا خننگ ارے نم۔ داسہ ہم دا جاگہ کرے بننگ نا فیکنڈ دیر اے، تو نن نمے نشان ایتن دا سوفکو اور یقیناً دا سوف انتئے نن علاقہ والا تورات ہم ہیت کرین، او پائہہ ہفت دے آن پد کرے دا سوف کرے بالکل مسہ دے آن پد سوف تینٹ سڑسا کارہ اور دا باغ کل سوف آن پر ئسرہ اور سوف تے نم دا خننگ ارے امر ہنانو سڑسنو اور مخلوق نا کرے داڑے یقیناً باغ کرا کہ دا سوف تے نم خننگ ارے۔ تو یقیناً ننا است ہشنگک کہ ہندا ہمو باغک ئسرہ کہ داڑے ٹھیکیداک بسرہ، داتان کرے فائدہ ہرفیرہ، مخلوق آک فائدہ ہرفیرہ۔ ہراتم دا سوفت آک کرے ایلوک مسرہ، بسرہ مارکیٹ آ، تو یقیناً مارکیٹ آ سر مسرہ اور ہندا سوفک کرے پورا پاکستان آ ہنارہ، سپلائی مسرہ۔ لیکن افسوس کہ دا بھلا برسات آن پد کرے دنکہ اراتا مخلوق تا ارات اراک ہنار، تباہ مسرہ، اراک خننگپسہ، ہندن فصل آک خننگپسہ۔ تو ہندن نن خننہ کہ دشت کمبیلا اور پین علاقہ غاتیٹی، دشت ئنا مختلف علاقہ غاتیٹی کہ دیر کرے، داسہ ہم بندغ نا کچ کرے دیر سلوک ءِ، علاقہ والا تا ہرا کسک ءُ، اوہم بند ءُ کسک۔ تو مخلوق ہننگ کپک، اسہ کسر ئسے او مخلوق استعمال کیکک۔ اور دا ٹائم ہم نن نمے اگر نشان ایتن نم یقیناً دا کنڈ ہم باغ تا تہٹی نن خننگن سوفک ءُ، ہر کنڈ ارے نن خالص سوف کنارہ غاتیٹو۔ اور یقیناً ہراتم علاقہ والا تا ہرفینو پائے اولیکو دے آ یا ارٹمیکو دے مسٹمیکو دے نم بروس ارے تو دا کرے درخت تا جندک ہم خننگتوسہ، خالص سوف ہی سوف خننگاکہ۔ داسہ ہم دا 17 دے گدرینگانے، 17 دے آن پد یقیناً دا سڑسا ہنانو اور کرے ہموڑے ہنانو، جذب مرسا ہنانو تو ہم نمے گڑاس نظر بریک، لیکن داسہ ہم نن خننہ درخت آتیٹی ہمے زیبا انگا سوفک یقین چاس است ہشنگک ہمے بھلا بھلا سوفک داڑے موجود ءُ، اوفتا دیر تیٹ تمسا ہننگو۔ تو انتئے کہ دیر تا وجہ غان کرے، اوتا کرے ہمو ہراکہ روتہ مریک، او کرے کمزور مریک، او تمسا کارہ۔ اور دا باغ تا کرے دا نن اگہ دا درخت ات خنن، دا خالی ہندا وجہ غان کہ دا کرے باغ ہمے ٹائما کہ دیر داڑے چلیسنے، دا سوف کل خننگ ارے نم، دا سوف کل کرے داڑے تمانو۔ اور یقیناً دا حوالہ ٹی نن نمے نشان ایتنہ گڑاس پین یقیناً دا سوف تے نم خننگرے، دا باغ تا کہ دا ہمو ٹائما کرے۔ ہندن دنکہ اینو نن خننگن، اے کنڈ دیر ءِ، دا سوفک ہندن تمسا ہننگو تو او ٹائم ہم کرے، دا سوف دا باغ کرے مچہ دیر آن پر مسنے، دا سوفک ہندن تمسا ہنانو اور نن خننگن کرے، باغ تا تہٹی ہم کرے، دا درخت آتا تہٹی ہم داسہ سوف نظر ننے بفکک۔ لیکن ہرا دا کنڈ آ نن ہُرنک تو دا کنڈ آ یقیناً داسکان کہ اگر نمے نظر بریک کہ دا شیف نن نمے نشان ایتنہ، داسہ ہم ہندا درخت آتیکے رنگ دیر تیٹ کرے سوف خننگو اور یقیناً نم خننگرہ اور دا درخت آتے نن نمے نشان ایتنہ، دا درخت آتا زی آ کرے سوف موجود ءُ۔ اور زیبا انگا یقین چاس دا سال مچہ دا مخلوق کرے خواری کشانے اور دا تینا باغ تے تو، یقیناً اینو کرے نن خننگن کہ دا مخلوق آتا باغ تو ہنار اور سوف تو ہن تینا جا ہنارک، لیکن دا باغک ہم ہنارک اور مخلوق کرے پریشان ءِ کہ بھئی سوف تو، سوف تے نن تو بچفنگ کتون، لیکن بس دا درخت آک ننا بچرہ، انتئے کہ چناڑ آنبار نن دا درخت آتے سنبھالانن اور دنکہ کس تینا چنا تے سنبھالے تو دا درخت آتے منو سنبھالانن۔ تو نن کرے مزید نمے داکا نشان ترسام کانہ۔ تو نن خواجہ پن ندیر، نن فیض اللہ بھائی نا شکریہ ادا کینہ کہ نن بسنہ ہراتم اودے پارین، او پائے بھائی بر نم نمے نشان تو سوفتے اور یقیناً دا نم خننگرے۔ دا سوفکو، دا سوفک دن کرے، دا درخت آک ہندن سوف آن پر ئسرہ، لیکن اینو کل کرے دا سوف داڑے دن تموکو، دیر تا وجہ غان سڑسنو اور داڑے نمے نشان ایتو دا باغ ءِ۔ دا سوف تے نمے نشان ایتو یقیناً است ہشنگکک کہ ننا مخلوق آتا داخہ بھلو، انت پاسے اسہ نقصان اس مسنے اور دا ٹائم اسکان گڑا ضلع انتظامیہ بسنے، ضلع انتظامیہ ہم بسنے، چکر خلکنے اور یقیناً دا سوف تے نم خننگرے۔ دا ہمو سوفکو ہراتم داکہ علاقہ مخلوق دا گدرینگاکہ تو دا باغ تیٹ پترینگاکہ تینکہ سوف پشکاکہ اور سیر تفریح کہ بسکہ، لیکن اینو کرے دا باغ دا سوف کل کرے دیر تا تہٹی ءُ تقریباً 17 دے مننگ، 17 دے آن بڑزا دا نم خننگرے، دا کرے درخت آتا سوفت خننگرے دن ءُ اور دا کرے یقیناً دن دا ایلو مننگ اور دا کرے ہراکہ تازہ تازہ تمرہ سوف نن نمے نشان ایتنہ۔ دا تازہ ءُ سوف تو دا بہترین انگا سوفک نم خننگرے۔ اینو کرے مارکیٹ ٹی ہم ہچو ریٹ سفتا 50 روپے کلو نم خننگرے، سودا مننگ مالو کرے، دا سوف نے داڑے ملتوکہ۔ تو یقیناً اینو نن ہندا بسنو نن پارین کرے پین ننے ہچ مفک، نن تینا مخلوق نا حوصلہ افزائی ءِ کینہ اور دا سوف تے نمے نشان ایتن اور نم دا خننگرے دا زیبا انگا سوف دا کرے مخلوق تا اور دا ہراکہ ٹھیکیدارک ہلکسر تا دنون باغ اریر کہ 40 40 لاکھ، 50 50 لاکھ آ ہم مخلوق ہلکنے، لیکن اینو افسوس دشت کمبیلا ٹی کرے، باغ تو نمے نظر بریرہ، لیکن او دیر تیٹی اوتا سوف نمے نظر بریرہ، اوہم کنارہ آتا نہ کس اوتے کننگ کیک، نہ ساہدار ئس اوتے کننگ کیک، اور یقیناً نم دا تینٹ خننگ ارے۔ تو نن ہران کرے بلوچستان میڈیا نا تھرو ٹی نمے نشان تین، اور نم تینٹ اندازہ خلبو کہ مالو کرے دیر داخہ بڑزا مسنے، داخہ بڑزا دیر مالو مسنے داڑے، اور دا سوف تے نم خننگ ارے مالو داخہ بڑزا مسنے دیر۔ تو داسہ کرے نم تینٹ اندازہ خلیرہ اخس دیر شیف مسنے، تو اوکا مست اخس دا بھلو نقصان اس مسنے۔ نن کوشش کینہ کہ نن نمے گڑاس پین ہم دا سوف تے نشان ایتنہ، اور یقیناً نم خننگ ارے۔ تو سنگتاک دنکہ ای نمے نشان تسٹک، دا سوفکو، دا ٹائم داخس دیر مسنے۔ داڑے داخس دیر مسنے، داسہ اخس دیر فرق کرینے، اودے ہم خننگ ارے اور دا سوف درخت نا تہٹی اور کرے، دا کرے، ہنداڑے ہنانو ایلو سڑسنو اور خننگ ارے اخس خشک مسنو۔ اور گڑاس سوف داسہ مریر، ہر کنڈ ئنا خننہ تو یقیناً ننے افسوس کننگ کینہ تینا مخلوق تو، اظہار افسوس اس کننگ کینہ کہ بھئی، دا ٹائم آ کرے، دا مشکل نا ٹائم آ نن اوتے توارون، اور یقیناً اللہ پاک نا کنڈ آن اسہ گڑاس بریک، نقصان ئس، اودے کس روکنگ کپکہ، لیکن کرے نن اللہ پاک اوتے صبر ایتے، اور نن حکومت آتان خواست کینہ کہ ہراڑے مخلوق آتا نقصانات مسنے، چاہے اراتا مسنے، چاہے فصل آتا مسنے، چاہے زمیندار آتا مسنے، چاہے کرے دنکہ باغ والا تا مسنے، تو حکومت بایدے دانا زیہا توجہ ایتے اور مخلوق ئے کرے، کم سے کم کرے، گڑا نہ گڑاس کرے اوتا نقصانات آتا ازالہ ئے کرفے، تاکہ مخلوق آک کرے تینا مخ آ او سیدھا سلنگ کیر۔ انتئے دا باغ اگہ داسہ ہنارک، دا 40 40 سال دا باغ تیٹ خواری کرینو، اگہ دا باغ ختم مسر تو دا مخلوق ءِ پین ہچ بچپک۔ بلوچستان ٹی ایہن کارخانہ دا افک، کس ئنا زمینداری سے، کس ئنا ایلو سے، پیماز آ ریٹ نم تینٹ خنار نم نشان تسن کہ ہراتم فصل تیار مریک پیماز نا، او ٹائم ہم پیشن آن بارڈر آن مخلوق خواہفک، اگر سوف ئنا فصل تیار مریک او ہم بارڈر آن بریک۔ تو یقیناً اسہ افسوس نا ہیت اسے، تو دا ٹائم نن بسسن تینا مخلوق تو اظہار ہمدردی کے، تو نن مون مستی سلوکن، تو لکھ منت وار بلوچستان میڈیا نا سنگت آتا مزید کرے دا حوالہ اٹ نمے معلومات ایتو۔ منت وار۔